अरे समूह वाला साहब, यो है नी म्हारो बाटदार है, एके है नी मिर्गी का दौरा पड़े, तो तम है नी टाइम से भाग जाओ, तमारा गुल्ला गुल्ला कर देगो यो। समझ जाजो। ओ तुम्हारी, समूह वाला साहब आ गए। कई किस्त पैसा लेवे नी आ गए। मंगू बा जाकू डोला क्या यार। मंगू बा, ओ मंगू बा, उ समूह वाला साहब आया। समूह वाला साहब आया? अरे कां का समूह वाला साहब आया? अरे मंगू बा, उ वाला समूह वाला साहब आया है, जिनसे अपन ने 50,000 समूह लियो तो, जब मैं चार बकरा और एक बकरी लेके आया था। अरे कई बाटदार, असी कई बात कर रियो? अरे हाँ मंगू बा, उ मोटरसाइकिल से आ रिया है। हाँ ले बाटदार, तो असो कर, तू चल वहाँ की जगह, उनके रोक जे वहीं की जगह। और असी कई दे कि मंगू बा घरे नी है, मैं रजगो काट के लेके आऊँ। हाँ मंगू बा। जा। कई बात। जल्दी जल्दी काट लूँ, साहब आते होएगा। अरे भैया रुको, यो मंगू बा को कुओ देख्यो कई? मंगू बा ने असी की है कि समूह वाला साहब के चूतियो बना के भगानो है। अच्छा, मंगू बा को कुओ, वो तो मैंने देखियो यार, पर तम कुण है? इना मेरे मेरे गाँव में चता फिर रिया है। अरे मैं समूह वालो साहब है, मंगू बा ने नी समूह लियो तो 50,000 को, जो पैसा किस्त लेने आयो मैं। म्हारे तो नी मालम मंगू बा का कुआ की यार। चल ठीक है, तोए नी मालम मंगू बा का कुआ की, तो मैं आगे जाके पूछूँ कोई ना कोई से। अरे साहब रुको। अब कई होगो? कदी आगे चल जाएगा, तो आगे मंगू बा को कुओ है, तो मंगू बा पकड़ा जाएगा। असो करूँ, इन्हें गलत सलत रास्ता दूँ। अरे भैया, बोले नी जल्दी, मोए जानो बहुत दूर किस्त लेने। अरे साहब, तम इना कुआ पे जाओगा नी, तो इना कुआ पे नी कुत्ता है, वो झूम जाएगा। तम इना रास्ता जाओ। भाई, इना कुआ पे कुत्ता हैगा? अरे कुत्ता से तो मोए है नी बहुत डर लगे, मैं तो इना से चल जाऊंगा। हाँ, चल जाओ इना से। मंगू बा को कुओ भी जगह कहाँ मिली नी री है, एक बार मिल जाए बस। 3 महीना होगा पैसा भरे उनके। जल्दी जाके ढोरों के निराव पानी कर दूँ। मंगू बा, ओ मंगू बा। अरे हाँ बाटदार, बोले नी कई होगो, और कई होगो समूह वाला साहब को? अरे मंगू बा, मैंने समूह वाला साहब के नी असो घुमायो, असो घुमायो कि सात जन्म तक अपना कुआ तक नी आएगा वी। अरे नी यार बाटदार, तूने असो कई कर दियो समूह वाला साहब का गेले? अरे मंगू बा, मैंने नी गेले असो करियो, वो अपना कुआ आड़ी तो, तो मैंने ओके असी के दी कि इना कुआ पे कुत्ता रो, झूम जाए वी, तो डर का मारे उनके भगा दी मैंने। हाँ यार बाटदार, जब तो तूने बहुत अच्छा काम करे। ले तो असो कर, भैंसों का पानी पिला दे, जब तक मैं कुट्टी मिला दूँ उनके। हाँ। जल्दी जा। क्यों भैया, मंगू बा को कुओ कहाँ है? अरे मंगू बा को कुओ? यार तम तो गलत आ गया। गलत आ गो मैं? फिर किना है मंगू बा को कुओ? 5 किलोमीटर पीछे जाओ, वहीं एक कच्चो रस्तो है, वही मंगू बा का कुआ पे जाएगो। कई? 5 किलोमीटर पीछे जाऊं, वहाँ से मंगू बा का कुआ पे जाएगो जो रस्तो है? ओह नो! यार मैं दन भर को घूम रियो, तो असो करे नी यार नाना, तू म्हारी गेले चल चल, मंगू बा का कुआ पे छोड़ दीजे, मैं फिर थारा कुआ पे छोड़ दूंगा। ठीक है, चलो, चलो। चला? चलो। सीधा ही चलो, चलने दो, यो ही जाएगा मंगू बा का कुआ। अच्छा, अरे यो ही रस्तो तो मैं आयो थो, पण एक भैया ने असी की के मंगू बा का कुआ पे कुत्ता हैगा। अरे कुत्ता उत्ता नी है कई, चलने दो तम तो सीधा। नी है? हैं? चलो ठीक है। क्यों रे बाटदार, तूने पानी पिला दियो ढोरन के? हाँ मंगू बा। ले कुट्टी कर दे आके। हाँ। करे के। म्हारा तो हाथ ही दुख्या हो। सुन बाटदार, ने रजगा की कुट्टी है नी, बारीक बारीक कर जे, नी तो भैंसों ने रजगो रजगो रोल खा जाए और बगदो राख दे सी। हाँ मंगू बा, बारीक बारीक काटूंगा मैं। काट दे बारीक बारीक। बस बस बस, यो ही मंगू बा को कुओ, रोक दे। मंगू बा। अरे बाटदार, यो तो समूह वालो साहब ही है। कनक का साहब रोते मरते। अरे भैया, यो मंगू बा को बाटदार और ई मंगू बा बैठिया। यो मंगू बा को बाटदार है? हाँ। अरे यो कितनी झूठ बोले रे। मैं इना रास्ता से यहीं आ रियो थो, तो मैंने एसे असी पूछी कि मंगू बा को कुओ कहाँ है, तो कह के यो रास्ता मंगू बा का कुआ पे नी जाए, कह के उनंग चल जाओ। तो मैंने एसे असी की, मैं इना रास्ता में पूछ लूंगा, तो कह के उनंग मत जाओ, तो कह के कुत्ता है, तमे झूम जाएगा कह के। अरे यो ही मंगू बा को कुओ है और यो ही बाटदार है उनको। अरे मंगू बा, तमारो बाटदार तो बहुत झूठ बोले, पण ठीक है, सब छोड़ो, तम तो किस्त का पैसा दे दो, मैं दन भर को भटक रियो, जब जाके पहुंचो अब तमारा कुआ पे। अरे बाटदार, अबे तू ही बता, कई करा? अरे मंगू बा, अबे तम संभालो इनके। अरे साहब, तमारा पैसा भर देंगा, थोड़ा दन और रुक जाओ बस। अरे मंगू बा, तमारे पैसा तो भरना पड़ेगा, पूरा 3 महीना होगा तमारी किस्त के, तमने 1 रुपयो जमा नी करियो है। अरे साहब, तमारे से कह दी नी, तमारा पैसा भर देंगा, थोड़ा रुक जाओ। के तमारा पैसा खा के थोड़ी भग रहे, अबे हमारे कन पैसा की व्यवस्था नहीं है। अरे तो मंगू बा, तमारे 50,000 रुपया को समूह दियो, जो तमने कई की थी कि मैं 50,000 की भैंस लाऊंगा और ओको दूध डेयरी पे दूंगा और तमारी किस्त भरतो रहूंगा। तमने एक किस्त भी तो नहीं भरी ओका दूध में से। अरे साहब, अब मैं तमारे कई बताऊं, मैं बाजार तो गयो तो भैंस के लेने, पर कई है कि बाजार में म्हारे भैंस मिली नी, तो फिर मैं बकरी होन ले आयो। ये तमारे सामने बंदी, चार बकरा और एक बकरी लेके आयो मैं। अच्छा। कई? चार बकरा और एक बकरी ले आया? बस तो इना बकरा बकरियों ने बेचो और समूह किस्त भरो तम आज ही। अरे नी साहब, इनके तो अभी नहीं बेचूं मैं। म्हारे बराबर 3 महीना हो गया इनके अवेरते अवेरते। थोड़ा दन और अवेर लूंगा तो ये अच्छे दाम में बिक जाएगा, तो तमारी समूह की किस्त भर दूंगा और हमारी मेहनत भी इठी आएगी ओमे। अरे मंगू बा, मैं या नी कई नी जानूं, म्हारे पे नी आगे से बड़ा बड़ा अधिकारी होन को प्रेशर है कि कसे भी करके समूह का पैसा जमा करो बैंक में लाके ने, तो मैं कुछ नहीं जानूं। अगर तमने पैसा नहीं दिया तो मैं तमारा चार ही बकरा छोड़ के ले जाऊंगा आज। अरे नी साहब, असो मत करो, तम इनके लेके मत जाओ, म्हारी 3 महीना की पूरी मेहनत लगी है इनमें। अरे नी मंगू बा, मैं तमारा चार ही बकरा और एक बकरी के लेके जा रियो है, इनके बेच के इनमें समूह किस्त भर दूंगा। अरे बाटदार, अबे तू ही बता, कई करा? मंगू बा, अब कई करा अपन इनको यार? बाटदार, अब कई ना कई तो करनो पड़ेगो, कई करा? हाँ, असो कर, तू इन दोई के नी कसे तसे डरा के भगा दे यहाँ से। डरा के भगानो है? हाँ। हाँ, चलो तम। हाँ, चल, चल, अब चल। बताऊं इनको दोई के मैं। हाँ, चल, चल, आया। ओ समूह वाला साहब, बकरा के मत छोड़ ली, नी तो। नी तो कई? मंगू बा, अब या कई बला है? अरे समूह वाला साहब, यो है नी म्हारो बाटदार है, एके है नी मिर्गी का दौरा पड़े, तो तम है नी टाइम से भाग जाओ, तमारा गुल्ला गुल्ला कर देगो यो। समझ जाजो। कई? मिर्गी का दौरा पड़े? तो मंगू बा, बस एक बकरो छोड़ के चल जाऊं मैं तो। अरे समूह वाला साहब, म्हारे असो लगे कि तमने इकी पूरी बात सुनी नी। इनने कई की थी कि एक बकरे से भी हाथ मत लगा दियो, नी तो। ओए! ओह नो! चुपचाप निकल यहाँ से, नी तो शांति खा लो, फेर दूंगा। ओ मंगू बा, मैं तो बस म्हारी गाड़ी लेके जा रियो हूँ। ओए समूह वाला साहब, गाड़ी से हाथ मत लगा, नी तो गाड़ी कन बखेर दूंगा यूं। अरे समूह वाला साहब, अगर तमे तमारी जान की सलामती चाहे तो तम असे ही भाग जाओ बिना गाड़ी से, ये तो मार देगो तमारे। अरे म्हारी गाड़ी यहीं खड़ी, मत जाओ। अरे भाग यार, जल्दी। अरे समूह वाला साहब, अरे कहाँ जा रहे? पीछे मुड़ के मत देख ली, नी तो गर्दन पे फेर दूं कुराड़ी हो। अरे रुक तो जाओ, कहाँ जाओ, भाग जाओ यहाँ से। चलो गया समूह वाला साहब। भाई मंगू बा, ध्यान सुन लीजो, तमने म्हारे से हाथ लगायो ना अबे, तो गला फेर दूं यहाँ। अरे थारी तो रे बाटदार, मैंने समूह वाला साहब के डराने की, तू म्हारे डरा रियो है, म्हारे डरा रियो, बता, गला फेरेगो, फेरेगो।